Kaugmahan sa saindo gabos, mga tugang. Sa liwat, sa masunod na nagkapirang minuto, madya nang orog pang patarumon an paggamit ta kan sadiri tang tataramon. Ako si Vic Nierva. Liwat na nag-aalok sa gabos, mag-iribahan kita sa pagtukar asin pagdiskubre kan manlaen-laen na aspekto kan satuyang tataramon. Kaya nanggad madya na, magbikol kita. Sa kabtang na ini, tukaron ta an natatadang tolong katanog sa mga tataramon na orihinal na nasa Espanyol, alagad sagom na sa aroaldaw tang paggamit sa Bicol. Hilingon ta kun anong mangyayari sa mga katanog na V, X asin Z. Paano ta babaybayon an mga katanog na ini sa Bicol? Ano daw an sinasabi kan gamit tang mga susugan? Uya, enoton ta an V. Sa satuyang mga susugan, an letrang V magigin B. Labi kasimple nanggad na panundon. Basahon ta an mga minasunod na halimbawa. Tandaan, an V magigin B. Madali sana. An sunod tang katanog iyo an X. Paano ta man ini babaybayon sa satuyang rehiyon? Kaibahan naman digdi an iba pang mga lengwahe na igwang X laen pa sa Espanyol. Igwa kita nin duwang panundon. Enot, kun an X pinapangenotan nin patanog o vowel, ini babaybayon na KS. Uya an mga halimbawa kaiyan. Iyan an enot na panundon sa pagbaybay kan Espanyol na X sa mga tataramon na pirmi ta nang gamit. An X, kun nakasunod sa sarong patanog, magigin KS. Ikaduwa, kun an X nasa enotan nin tataramon, ini nagigin letrang S. Paano ini? Linawon ta sa paagi nin nagkapirang halimbawa. Kun an X nasa enotan kan tataramon, ini tanog S, kun kaya iyo man an baybay. An huri tang katanog asin panundon sa kabtang na ini, iyo an Z. Anong mangyayari sa letrang Z? Hale sa Espanyol, pasiring sa Bicol. Simple sana, an Z babaybayon na S. Uya an mga halimbawa kun paano iyan gigibohon. Tandaan ta, an Z, hale sa orihinal na Espanyol, magigin letrang S sa mga tataramon na naginang Bicol. Iyan, mga tugang, an satuyang kabtang ngunyan na semana. Para sa mga hapot, paglinaw, tuyaw, reaksyon, suhestyon, o ano pa man, mag-email sana sa magbikolkita@gmail.com o mag-PM samuya. Ako po si Vic Nierva. Sagkod sa masunod na semana, sa saro na naman na halipot, alagad maogmang diskusyon. Diyos mabalos po sa saindo gabos. Dai nanggad kita mag-ontok. Padagos nanggad, magbikol kita.